अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हरियाणवी बैठक प्रोग्राम के साथ मिस्टर राव हाजिर खिदमत हूँ एक मरतबा फिर। हमारे इंडिया के भाइयां ने राम राम, नमस्कार, सिख भाइयां ने सत श्री अकाल, मुसलमान भाइयां ने अस्सलाम वालेकुम और पाकिस्तान के भी तमाम भाइयां ने अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हरियाणवी बैठक में आज हम नए एपिसोड के साथ एक नए बुजुर्ग के साथ आए हैं और इस वक्त मैं आपका तारुफ करवा रहा हूँ कंवर अब्दुल रज़ाक साहब, ये मेरे ताया जी हैं। और बाबा गजनफर अली अल मारूफ गफर अली, और इनका पाना भी जो बाबा नज्जू का मशहूर पाना था निगाना गाम में, इन्हीं से इनका ताल्लुक है। आइए इनसे हम अपना इंटरव्यू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम ताया जी, क्या हाल है? वालेकुम सलाम। कैसे हैं? कुछ चीज़ याद है जी आपको? स्टोरियां, आपने तो बड़ों के साथ बहुत ज़्यादा वक्त गुजारा है, ताकि हम अपने आण आळे बच्चियां ने ये कुछ स्टोरी हिस्ट्री अपनी दे दें। और इंडिया के जो भाई उठे हमारे देख रहे हैं, उनकी भी बड़ी ख्वाहिश है, रेडियो कसूत की, हरियाणा बोल हरियाणा चैनल की, एनडी चैनल्स की और हमारे दोस्तों की। उन्नां मेरे से स्पेशल भेजा है कि आप अपणे बुजुर्गां के इंटरव्यू रिकॉर्ड करो और हमारे तक भेजो और हरियाणवी बैठक में शेयर करो। हाँ जी। मैं छोटी सी नीचे से ऐप छोड़ूं कि जिस वक्त भ्याणी में, मेरी बात सुणना, रजवाड़ा था, उस वक्त मेरी बात, उस वक्त से शुरू करूं, तन्ने बात सुणा। जी, जी। आई समझ में? तो उस वक्त रजवाड़ा था राजा चंद्रभान। जी, जी। राजा चंद्रभान रजवाड़ा था, तो उस वक्त की बात सै कि ये मैं नज़दीक की बात करूं सूं, तेरे बैक की बात नहीं, क्योंकि मेरा, मेरी बात, बीमारी के वजह वजूद भी कमज़ोर, दिमाग भी कमज़ोर, जहन भी कमज़ोर। जी, जी। तो ये बात इस तरह के सै कि जो, मेरी बात सुणना, कि चंद्रभान वो, मेरी बात सुणना, कि रजवाड़ा था, तो बाणिए की लड़की अकबर बादशाह ने, मेरी बात सुणना, अगवा कराई थी अपनी फौज से। उसकी पहली शादी हुई थी, जिब दुल्हन घर से लिकड़ी, जिब सड़क पर पहुंची, उस वक्त जनाबे आला अकबर बादशाह की फौज ने घेरा दे के अर बरातियां से डोला खोस लिया। जी, जी। तो खोस लिया, तो ये इंडिया का रवाज था, आई समझ भी? ये मेरी बाबा पाकिस्तान ने पाक कह जाने, पाक था इंडिया, ये पाकिस्तान बनाया कल। जी, जी। तो उस वक्त, मेरी बात, पाक इंडिया में धर्म शर्म की, मेरी बात सुणना, बहुत ज़्यादा शोहरत थी। जी, जी। इज्जत आबरू के मुकाबले में उस वक्त लोग, मेरी बात सुणना, हया शर्म के थे। तो बाणिए ने जनाबे आला के काम करा, जिब पता लग गया जनेती भाज के गए, मारे गए, तो ये सलूक हो गया और डोले ले गया अकबर बादशाह की फौज। बाणिए ने, मेरी बात सुणना, चढ़ के आपणी घोड़ी पर, मेरी बात सुणना, जाके भ्याणी पहुंच गया। उठे बतावां सां कि सफर था बाणिए आनंद लाल कर, मेरी बात सुणना, भ्याणी का। जी, जी। 4.5 कोस। जी, जी। तो उस वक्त जनाबे आला घोड़ी पर चढ़ के उन डोले आळां से पहले, मेरी बात सुण, जाके ठाकर चंद्रभान। जी, जी। आई समझ भी, जाटू, क्योंकि, मेरी बात सुणना, दादा के वजूद पे, मेरी बात सुणना, बाल इतने थे, जत थी। जी, जी। इस वजह से दादा चंद्रभान जाटू, मेरी बात सुणना, जाटू मशहूर होया, जत की वजह से। जी, जी। उठे से पहला लफ्ज, मेरी बात, जाटुआं का सै, जाटुआं की बुनियाद उस जगह सै, दादा चंद्रभान से। जी, जी। बाणिए ने जिस वक्त, मेरी बात सुणना, कि भ्याणी बड़्या, उस वक्त आप लोटा लेकर बाहर जा रहे थे, आई समझ, पेशाब करन। जी, जी। और सलाम, राम राम। अक भाई राम राम। अक भाई, मेरी बात सुणना, कि मैंने चंद्रभान से मिलना है, ठाकर से। जी, जी। आई समझ, राजा चंद्रभान से मैंने मिलना है। न्यूं बोले, "भाई चंद्रभान मिल ज्यागा, तैं उठे चाल, मेरी बात सुण, ड्योढ़ी में।" जी, जी। डेरे ड्योढ़ी होया करदी उठे, आजकल कहंदे बैठक। जी, जी। आई समझ भी, ये केड़ा है कि फलाने का डेरा है इस पंजाब में। तो जिस वक्त उठे गया, वो पहुंच गया, पहुंचने के बाद वो आपणा रिश्म करके पूरा लोटा धर के घरे, आई समझ, फटाफट करके गुसल, मेरी बात समझ, "हाँ भाई, बात बता तैं, के थी?" न्यूं बोला, "इस इस तरह बात सै, मेरी बेटी का काल, मेरी बात सुणना, होया था करावा।" निकाह अपणा कहंदे, हाँ। जी, जी, जी। फेरे होए थे इस इस तरह, मेरी बात सुण, बरात आई थी फलाणी जगह से। और अकबर बादशाह की फौज ने, मेरी बात सुणना, भाई वह खोस लिए डोले, जिस तरह की दुनिया में और हो रही थी, मेरे गेले भी होई। ये मेहरबानी कर कुछ न कुछ, मेरी बात सुण, म्हारा आगे पीछे तैं, मेरी बात सुण ठाकरा जी, ख्याल करेगा। उसने जनाबे आला के काम करया, कि फटाफट अपने सिपहसालार से कह रहा कि जल्दी से मेरी पास हथियार लेकर फटाफट घोड़ियां पर सवार होकर पहुंच जाओ। अक जी वो कड़े सीक पहुंचे हैं? न्यूं बोले कि जी तेरी सीम से इबे 1.5 मील पीछे से मैं घोड़ी आगे काढ़ लिया, इबे पीछे हैं तेरी सीम जी। हाँ, उसके इलाका से। हाँ, उसके इलाका। उसने जनाबे आला कहा कि अच्छा, कोई बात नहीं। उसने अपने सिपहसालार खड़े कर दिए। उन्ने जनाबे आला जितने भी अकबर बादशाह के जो सिपहसालार फौजी जो दस्ता बना रख्या था, जी, जी। उनसे जनाबे आला डोले खोस के अर बाणिए के हाथ में दे दिए। बाणिया जनाबे आला, मेरी बात सुणना, आपणा वापस चले गए। जी, जी। तो ये राजपूतां में सिर्फ ये थोड़ी सी नज़दीक की बात बताऊं, ऊपर की नहीं मैं कर रहा। जी, जी, जी। ये थोड़ी सी एक बात बता रहा हूँ, क्योंकि मेरा, मैं पहले कह दिया अभी। हाँ जी नाजरीन, आपने अभी जो है ना, ये जो इस वक्त की जो सेंट्रल एक स्टोरी बुजुर्गां ने शेयर करी, अगली स्टोरी और पार्ट 2 के साथ फिर दोबारा हाजिर होते हैं।